Sekarang kita ada di Tasik Ria Resort ya. Dan kita mau menginap dengan ta pe bini, anak, dan tim Poxtive Media. Ya, kenapa kita pilih Tasik Ria Resort? Karena kenapa tidak? Ya kan? So lama sekali kita nyanda, apa katu, refreshing. Kali ini torang refreshing di Tasik Ria Resort. Kenapa kita pilih Tasik Ria Resort? Karena Tasik Ria Resort adalah tempat yang di pinggir pante. Kong kayaknya asik kalau torang mau sante-sante di sini. Kita belum tahu bagaimana depe rasa di dalam. Langsung saja torang masuk ke dalam. Let's go. Kalau ngoni bingung kiapa kita pe koper pink, kong bawa benen bebe. Koper maitua punya, bebe ta pe anak punya. Mar ini ngoni lia, asri depe suasana no. Ta pe tim laeng ada di apa? Sementara di jalan. Let's go, let's go, let's go. Depe perjalanan dari sini berapa lama, Des? Dari Manado? Halo. Halo. Oh, oh. Ada welcome drink. Oke. Let's go. Masuk. Let's go. Ternyata dapat welcome drink. Oke. Ih, depe kolam sana, coba lia. Eh. Sini, ngoni. Ngoni ko, eh. Depe kolam. Mama. Asik ini kalau sore-sore. Sadap sih ini. Sementara tunggu tim, torang dudu dulu. Ya. Sekarang kita ring ta pe bos, Bapak Oni. Saya masuk di kamera pa dia, karena dia nya pernah mau suka masuk. Saya masuk sekarang. Bagaimana nih? Sehat nih? Itu garuk dia enak sekali. Ini torang ada pesan. Iya, siap, Kak. Torang ada pesan ini kepiting. Depe paket ini cuma 199.000. Ini deng nasi sana. 199.000. Ngoni mo dapa di mana? Kepiting, paket dua bagini, depe harga 199.000. Cuma ada di Tasik Ria Resort, oke? Jadi torang so mo makang skarang, let's go. Deng kita lei so lapar. Deng torang lei ada tamba pesan sana, ayam woku. Woku, sapa ni mau woku, Mama? Heh, sadap skali ini makan siang. Oke, langsung jo, sebenarnya sih kita diet, Des. Torang kan sama-sama diet, ya toh? Torang kan sama-sama hidup sehat. Iya. Tapi kali ini torang musti cheating, karena depe makanan sini sadap-sadap. Marijo torang makang skarang. Let's go. Hah? Sana bos, bos ada biasa. Bos kalau masuk kamera, bos ni mau muka berminyak. Ya, beda deng kita. Kalau kita kan biar muka sama deng aspal, nah, mar tetap musti, ya toh, karena kita depe content creator. Ya. Oke, ini torang makang. Kalau ngoni tanya mana ta pe bini ni anak, dorang ada di kamar, ada kasi tidur ade, tidur siang. Nah. Baru kelar makang, kita mo ajak dulu pa ngoni mo lia depe kolam. Karena memang depe kolam ini, itu, torang musti bajalang langsung pa depe bulat-bulat dong. Let's go. Uh, depe kolam ini sadap skali mo mandi. Ma nanti sabantar, kayaknya kalau kita mo mandi kolam jam-jam bagini, skali Aquaman tolak karena panas. Uh, depe kolam bagus skali ini, Mama. Di sini boleh dudu akang. Jadi kalau dudu-dudu santai sore-sore, paling asik di sini. Ya kan? Baru, ih, sana lei ada depe aer mancur. Torang ka sana, Des. Torang ka sana, Des. Mar tadi depe makanan top sih. Nah, ini ada, oh, ini lei ada kamar di sini. Sini kamar, sini juga kamar. Berarti ngoni juga boleh santai di sini. Ngoni boleh santai di sini. Baru kalau ngoni mo suka dudu-dudu santai bersama ngoni pe sanak saudara, ya toh, dudu di sini. Dudu di sini santai, tak. Asik deh, toh. Ya, kolam, sadap. Lupa ngana kalau ngana ada utang, lupa. Ngana lupa kalau ada koperasi datang ka rumah, lupa. Ngana so dapa rasa tu kenikmatan dunia ni. Eh? Nah, ini depe aer mancur sini. Itu sana lei ada ade-ade da bermain sana. Hah? Bagus juga. Asri depe tampa no. Sejuk, torang belum lia ta pe kamar. Abis dari sini torang langsung pigi pa ta pe kamar. Kita ada pesan itu yang sea view. Berarti sea view itu pemandangan laut, ya, Des? Ya. Torang lia-lia dulu. Ini kalau ngoni mo suka kolam view, di sini, no. Ngoni pesan kamar yang di sini, di sana. Iyo to. Ternyata di kolam ada kodo. Eh, ini kodo. Eh, to, ini bukan kodo. Ah, saya salah le. Iyo to. Ada kodo katu ternyata di kolam. Mar memang betul no, depe suasana, ih, depe dalam sana, depe kamar, kalau kita mo lia, kalau yang di daerah sini, yang pool view, apa katu? Sama yang di dalam rumah. Mar kita belum masuk ke dalam. Karena begitu kita masuk kan lucu juga tuh kalau ada orang yang hanu kan dapa user. Let's go. Sehat-sehat ya. Ih. Jangan terlalu nakal-nakal, Adek. Halo, Adek. Adek, sadap mandi kolam sini, Dek? Sadap? Masa le? Dingin. Eh, Adek tahu berenang? Hah? Tahu berenang? Hah? Tahu berenang? Coba dang kakak mo lia dang. Coba mo lia. Coba. Wow. Tahu berenang katu. Adek dari Woi, Renaldi. Hah? Kenal pa kita? Halo. Eh, halo. Eh, masa adek baru kenal pa kita? Nando. Ah, dari kak, adek tahu dari mana pa kakak? Kakak lihat mengajar di YouTube. Di YouTube? Iya. Oh, iya. Sehat-sehat. Ini memang ini ta pe bapak punya. Percaya. Ih, dia bilang akang. Ta pe bapak jago sekali, ta pe bapak yang bikin di kolam. Ta pe bapak dia bebas maksudnya. Dia apa? Bermain Slendrina. Main apa itu? Slendrina. Apa? Slenderman maksudnya. Slenderman atau? Tendang, bermain. Nyanda, nyanda juga main kita. Masa le? Ngoni lia di YouTube? Iya. Bangku ni amper mati. Amper mati, iya betul. Berarti siapa nama? Siapa nama dulu? Justin. Justin. Baru ini? Jason. Jeser. Jeser. Jason. Jason. Wuh, ngoni dua pe nama, nama barat. Jason dan Justin. Nanti ulang, ukur apa ya? Jason dan Justin mengenal saya ternyata ya. Lanjut dulu kita, nih ta pe tamang-tamang sana so lengkap. So ada ta pe manager, ada Oni, ada Ilan sana, ada pokoknya semua lengkap sana, ada Kylie sana ya, toh? Dua dokternya ada. Apa? Iyo, dokter, dokter, kalau ngoni tanya mana dokter, dokter itu juga bagian dari tim, dokter dua orang itu, tapi dorang dua kalau siang begini kerja. Yang nyanda hambak torang, no. Kita dan Desta sana di belakang kamera. Jadi, lanjut torang langsung ke kamar. Eh, by the way, ini ada kerusakan nih. Kerusakan nih, kenapa ya? Ini kerusakan. Selamat kenal kerusakan. Ini kerusakan ini. Ha, ini kita pe Kerusakan juga. Partner in crime ini. Ini partner in crime. Torang makan dulu, makan dulu. Makan dulu. Makan dulu. Silakan. Silakan, Bapak. Ini partner in crime ini. Thank you, Pak. Iya, itu Heser itu banyak sekali for kita karena di saat kita down-down dulu di 2012, kita terpuruk memang. Kakak Heser itu tadi yang depe barang sadiki lebar yang bantu pa kita dalam hal kerohanian. Ya, terima kasih. Maju. Sudah, sebetulnya itu. Sekarang torang menuju tong pe kamar. Kamar nomor berapa torang, Beb? Enam. Hah? So lupa. 616 atau 615 ya, kalau nggak salah. Jadi, yoi. Tadi ini kolam yang torang so review. Uh, ternyata besar sekali kan tuh depe ka belakang begini. Ngoni pernah ndak kamari? Kalau ngoni pernah kamari, coba ngoni tulis di kolom komentar ngoni pe pengalaman waktu nginap di sini bagaimana. Ya. Hah? Di Tasik Ria Resort. Let's go. Dadah. Duh, eh, bukan ta pe fans. Woi, bagus no ternyata sea view. Oh. Oh, begini tuh. Mana? Mana torang, Beb? Ini. Oh, sama deng rumah ini, bukan kamar. Rumah, ta so mo beli jo? So mo beli. Iya, mari torang masuk. Kong bisa lihat depe kamar. Ya. Depe harga nanti kita taruh di tulisan video ini. Seperti ini, lantai nyaman, sangat luas. Depe tempat tidur seperti ini. Ngoni bisa lihat, ya kan? Jadi kalau ngoni bebe, bebe. Jadi ngoni boleh santai-santai di sini ya tuh. Dan pastinya ada AC dong sana, ya kan? Di sini sana ngoni boleh taruh ngoni pe baju-baju segala macam. Ya kan? Dan ada tempat duduk sana dua. Oke, dan bukan cuman itu, di sini juga ada kulkas mini. Nah, kulkas mini. Ngoni taru ngoni pe minuman yang ngoni so simpang, apa ke yang ngoni simpang to, pala manis le boleh di kulkas tu, Des, pala manis. Boleh. To? Ya. Dan TV ada, ada kipas-kipas di atas, ya, kipas-kipas. Dan yang menarik juga di sini, dia pe kamar mandi. Dia pe kamar mandi beda. Ngoni lihat dia pe kamar mandi. Oh, ba outdoor-outdoor dang, ala-ala Bali. Di sini ada wastafel sana, Desta. Halo, Desta. Iya toh? Wastafel. Di sini kalau ngoni mo bara-bara bere-bere, iya toh? Jadi, kalau maitua sementara mandi, ngoni di sini boleh bara-bara bere-bere, melihat langit, iya toh? Jadi, depe uap nyanda mo takumpul. Iya toh? Sambil baroko sadiki, udah sadap skali di sini. Iya toh? Dan, oh, boleh, uh, basar skali ini. Iko bagitu. Mar agak apa, ngoni nyanda perlu tako karena ini pasti tertutup, ya, tertutup. Mandi juga boleh pakai shower sini. Toh, ya toh? Coba torang tes. Apakah dia jadi? Oke, jadi ternyata. Dan ada panas dingin juga, water heater. Dan ini, ha, bathtub outdoor. Ngoni lia, bathtub outdoor. Ngoni boleh santai-santai melihat langit, ya toh? Santai. Nah, ngoni lia, ah, ini kalau depe apa dang? Santai-santai ngoni. Waduh, sadap skali, eh. Nanti sabantar tong mo mandi sini. Pokoknya kita mo babatalanjang di sini sabantar. Kita mo batalanjang, kong tong mo santai-santai melihat langit. Uh, sadap skali. Iyo toh? Sebat, roko, iyo toh? Teh panas, kopi, atau apa, terserah. Yang penting ngoni santai-santai di sini. Ada cermin, memang lengkap. Depe harga nanti kita taru di video supaya ngoni boleh banya referensi. Itu sana ada handuk di atas sana. Alright. Nah, di sini juga ada depe jendela rahasia. Oh, nyanda ada, ya? Ya, nyanda ada jendela rahasia di sini. Oke, jadi kalau ngoni habis mandi, tak, bakaca dulu. Lia so bersih nda ngoni pe benga-benga, kile-kile, iyo to? Hole-hole so bersih, to? Tak, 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 to? Boleh juga pasang lampu. Ah, oh, depe lampu manyala bagini depe lampu. Oh, ala-ala, ala-ala depe lampu, eh. Bagini depe lampu, manyala ala-ala, to? Duh, pe bagus di hotel. Oh, resort, bukan hotel. Tuh, dokter masih lama. Tuh, dokter. Susah gitu. Ya, torang sekarang dari muka so ada tampa tidor. Santai-santai di muka torang pe kamar. Dan bukan cuma itu. Torang lanjut. Sini. Let's go. Sejuk sekali suasananya. Ngoni, ini penyanyi bikin jengkel ya. Torang sini. Sini, Des. Depe view. Ngoni boleh lia depe view. Eh, langsung laut. Ngoni lia, eh. Langsung laut. Udah, bafoto-bafoto sini. Apalagi for tante-tante. Hei, tante-tante, datang kamari, eh. Ngoni lia ko, eh. Ngoni suka skali tu bafoto di tampa-tampa bagini, tante-tante. Langsung laut lo, tante-tante. Hei, tante, ada batu-batu, tante. Hei, tante lia kwa. Ada batu-batu. Hei. Memang langsung laut. Ah, ini yang jadi pembeda ini, langsung laut. Eh, ya kan? Torang pe kamar di sana, cuma lia kwa depe view, eh. Oh, bagus to depe view to, iya kan? Oh. Torang boleh babajalang sini, lari-lari to, stretching. Ih, ya, kita mana? Wih, ada tanta-tanta bagoyang sana, cuma lia ko, eh. Ada tanta-tanta bagoyang. Dorang apa, poco-poco, zumba sto ka apa itu? Eh, sadap skali. Itu ngoni juga boleh, ngoni pe jemaat to mungkin to mo suka pasiar-pasiar, boleh dari sini. Ngoni lia, eh. Tu tanta-tanta sana. Kita musti basambunyi, karena... Asik deh, cari suara dorang, eh. Asik. Ah, kita mo iko, ah. Ih. Ih. Angkat sini. Ngoni pernah dengar lagu ya? Boleh lihat. Oh, tanta-tanta pe kaya masih kurang energik, no. Kita musti, sadap. Asik deh. Ih. Dorang berapa lima kita? Tuh. Heh. Sekarang. Torang bikin challenge yuk. Tanya pa tanta dorang, kasih 2 juta. Nah, kong depe pasir putih. Itu tu penting. Pasir putih. Iyo to? Torang ke kolam. Torang mandi kolam. Hihihi. Masalahnya, kita suka membuka baju. Cuma, kita pe suara nyanda mo dapa tangka. Karna kenapa ta pe suara nyanda mo dapa? Kita pake mic, mic clip on sini. Ya. Cek, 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 cek. Jadi, musti pake baju. Dengan satu, kita kalo buka baju, kita ada gogohia. Malo dang. Kita do influencer do kong bagogohia, iyo to, Des? Orang mo bilang apa pa kita? Makanya, demi nama, apa, nama baik, menjaga nama baik, torang musti pertaruhkan tong pe nama. Daripada tong pe nama ancor gara-gara gogohia, iyo to? Tu bagimana, Des? Pe marah. Kalo tato naga kwa boleh dibanggakan. Tato mawar boleh. Ini do gogohia. Bagimana ini mo apa kata netizen? Kalo torang da tato gogohia. Iyo to? Tapi gimana, Des? Torang mandi di sini. Let's go. Oke, kalo sini. Ih, ya, salah, salah, salah dong. Betul, salah. Oh, gini, bangka-bangka, Bu. Iya to. Tuh, ih. Oh, papi le, kalo papi buka baju, baspir-spir papi. Cuma kan papi ada gogohia. Duduk yang benar. Duduk, Kai. Hihi. Biasanya kita di kebun tu hari, no? Eh, pon terang. Ya, salah. Kita ke jalan teknik begini. Oh, waktu di pon begitu, eh? Waktu di pon begitu, kalau musim pemanasan begini. Ya, oke. Eh, sudah, sudah. Sudah. Belum, ke sana, ke sana. Oh, sudah. Ah, sudah. Sudah termasuk air ini. Sudah. Sudah. Apa? Orang mesti menyelam. Menyelam ulang ko, ulang, ulang, ulang. Kalau sudah ada yang menyelam, kita mau selamat. Tatoki kwa ini, no. Ih. Apa ini kwa ada depe Aquaman? Ah, sudah. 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 Balumpa kwa, balumpa, Bu. Jangan, mana balumpa. Tapi kau bilang bahaya, apalagi di daerah sini. Eh, eh. Oh, sayang, tolong sini, sayang. Bye-bye, sayang. Itu, no. Kalo jadi apa-apa pa kita, lapas tu kamera, eh? Iko babuang deh, tak biar ada pake capatu ini. Oke? Belum sampe lo ta pe kaki. Iya. Padahal kita pe kaki so bagini. Boleh. Kalo ada apa-apa, ada rekam kwa. Apa kau bilang, anjing? Kalo ada apa-apa, ada rekam kwa ini. Hilang kita sampe sini tu aer. Sampe sini. Loh, begini bicara. Oh, begitu. Yoi. Tapi kau bilang mesti begitu. Oh, ini kolam apa ini pinggir? Ya, kita mau badiri memang tepat pada dasar kolam. Oke. Dorong sekali, Cok. Oh, barmaeng. Baku sedu. Sekarang kita so pa kita pe kru sana pe kamar. Tepat di view-nya depan laut. Ya toh? Langsung. Nah, iya. Sini, ini ada tong pe kru-kru ini. Ini ahli dive ini yang so ajar pa kita ba diving. Yang memang selalu dukung pa kita dari kita masih belum ada sertifikat sampe kita so ada sertifikat sekarang. Ta pe mentor pa dia kwa. Nah, ini ta pe mentor satu. Dia memang selalu jaga-jaga pa kita waktu kacili dulu dia. Oh, depe kamar mandi begini. Kalo di sini beda. Ini beda dengan kita punya, mar tetap ada bathtub. Bathtub ini jadi wajib kalo di sini. Oke. Baru, oh, kita udah taru kira. Oh, ini apa ini? Depe arti ini? Depe filosofi dari ini apa? Game of Thrones. Game of Thrones, eh? Kenapa Bapak Ezer tuh? Terus mesti keluar ulang. Kenapa Bapak Ezer? FBI. Mari, oh, Kakak Ezer. Siap. Siap, Kakak Ezer. Kenapa tiba-tiba siap? Tiba-tiba langsung FBI digerebek gitu. Memang dong pe, di dalam sini ada juga kru. Ih, oh, Sagittarius 2004. Yang melukis ini Willy. Willy. Sagittarius 2004. Sekarang torang mau lihat depe kamar. Eh, tuh, ada perempuan dapa telanjang ke sana, temen lia gue. Mai, cewek. Sehat-sehat, cewek. Bukan main nih, cewek. Lampu, ada lampu kayak ini. Ah, sini torang review depe kamar dulu. Sini, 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 sini. Depe kamar, basar depe kamar. Kapang depe kamar lebih basar dari depe kamar. Pengaruh apa itu, kok? Ah. Oh, depe kaca ini memang langsung nih view-nya dapa lia orang-orang di sana. Hah? Dari luar dapa lia ini ke dalam? Nyanda? Oh, jadi torang boleh mandang pa dorang, dorang tidak boleh lia pa torang. Oke. Ternyata memang Kakak Ezer pe keahlian di begini, kok. Oh, ini juga lupa di sini. Ini ada wastafel, ya. Cuci tangan, cuci piring, ya toh. Kalo cuci uang, bukan di sini dong depe tampa, ya toh. Ada kulkas, boleh ngeteh apa, kopi, segala macam, ya kan. Ha, ini yang paling penting ini, buka-buka botol. Karena memang yang depe kru-kru ini memang, aduh. Wih, depe sunset sini sadap skali kan, Kakak Ezer? Ini mana bakar-bakar? Ini. Meja biasa ini, bukan bakar-bakar, Kakak Ezer. Kakak Ezer spekul, Kakak Ezer, eh. Ini meja bakar-bakar masa di sini. Eh, tuh, Kakak Ezer, aer so nae. Kong mana tu kapal torang mo nae? Yang kapal torang mo nae, ada ka Siau. Barcelona, Barcelona. Barcelona. Wih, dia rupa bateluk di sini. For kru, torang da pesan ini, kamar ini samua ini 610, kamar nomor 610. Ada 610A, 610B. Dua ini 4 juta, kang, Kakak Ezer, kang? 4 juta. 4 juta. Yang pa ta pe kamar, depe harga kita so taruh di video. Yang ini dua ini 4 juta per malam. Per malam. Iya. 4.000 rupiah. 4.000. Kalo bahasa judi, bahasa judi 4.000. Kalo bahasa orang yang memang taat, 4 juta. Oke, dan masih banyak sana, masih banyak juga sana ya. Sana depe tampa makang, pokoknya salah sana. Luas skali memang di hotel. Jadi, resort. Selalu jaga salah, luas skali memang depe resort sini. Jadi kalo ngoni mo kamari, langsung juga datang di Tasik Ria Resort. Ya kan, depe perjalanan dari Manado kamari sekitar 30 menit boleh. Dan begitu saja depe video review hotel kali ini. Sampe jumpa di review hotel lagi. Review resort kali ini. Kalo ada resort-resort lain yang mau suka kita mau review, hah, basket kamari, ya kan? Dan sampe jumpa di video-video berikutnya. Datanglah ke Tasik Ria Resort, tempat liburan yang asik untuk keluarga, teman kantor, dan teman yang tidak dianggap. Ya, ya kan? Terima kasih.